អេ លុយ 10000 រៀល អាចធ្វើសម្លប្រងបានអត់? តើលុយ 10000 រៀល អាចទិញបានអ្វីខ្លះនៅក្នុងខេត្តរតនគិរី? ឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងនៅស្រុកអូរយ៉ាដាវ។ ឥឡូវនេះខ្ញុំយកលុយ 10000 រៀលនេះធ្វើអីបង? នេះ លុយ 10000 រៀលនេះ បាទ លុយ 10000 រៀលនេះ ទៅទិញគ្រឿង បន្លែ ហ្នឹងហើយ បន្លែ ហើយនឹងគ្រឿង បាទ ហើយនឹងសាច់។ បាទ អា 10000 រៀលនេះទិញគ្រឿងក្រៅ បន្លែហ្នឹងទិញធ្វើសម្លអី? សម្លប្រង។ សម្លប្រង ហ្នឹង បាទ បងប្អូនគ្នា បានទាំងអស់ហ្នឹងយើងមិនមែនយកទៅណាទេ គឺយើងទិញធ្វើសម្លប្រង បាទ។ ហើយយើងហូបខ្លួនឯង។ បាទ ហូបខ្លួនឯង បើយើងឃ្លានដែរណា បាទ ឥឡូវម៉ោងបាយហើយណា។ បាទ ដល់ដែរ យើងហូប ហូបខ្លួនឯង។ ធូ លូ សន្សាឆ្ងាយ បាយ ញាប់ កាពីង ក្បង ក្បែរ អ៊ុយ តោ ឆ្ងាយ លូ តង សន្សា លុយ 10000 រៀល អាចធ្វើសម្លប្រងបានអត់? សម្លប្រង។ បាទ លុយ 10000 រៀល។ ដឹងសម្លប្រងដាក់អីខ្លះ? ខ្ញុំអត់ដឹងដែរហ្នឹង។ គ្រាវ។ មាននៅត្រួយអានង តែត្រួយអានងដូចអត់មានហ្នឹង។ អត់មានទេណា? ចា។ ចុះអ៊ីធ្លាប់ហូបសម្លប្រងអត់? ធ្លាប់។ ធ្លាប់អត់? ចា ឃើញមានទំពាំង។ អូ ទំពាំង។ ឃើញមានទំពាំង មាននៅត្រួយអានង ហើយ គ្រាវ។ ចា ផ្លែគ្រាវ។ គ្រាវ បាទ គ្រាវ គ្រាវ។ ផ្លែគ្រាវមួយប៉ុន្មាន? អស់ 10000 ផង ឲ្យត្រប់។ គ្រាវមួយប៉ុន្មាន? ចា គ្រាវមួយ 1000។ 1000។ 1000។ ត្រប់កន្លះឡូប៉ុន្មាន? កន្លះគីឡូ 2000។ ត្រប់ទិញ តែ ទិញតែ 1000 ហ្នឹង។ 1000។ 1000 បានហើយ។ បាទ។ ហើយគេស្លអ៊ីចឹងណា 3 នាក់ស្ល 1000។ OK។ ទិញម្ទេស 500។ ម្ទេស 500។ ម្ទេសនេះ យកម្ទេសនេះធម្មជាតិសុទ្ធ។ នេះហ៎? បាទ ហ្នឹង បាទ ហ្នឹង បាទ ចាំខ្ញុំ ម្ទេស ហ្នឹងហើយ។ OK OK។ ហើយទំពាំង មួយពៅ មួយប៉ុន្មាន? ចា 1000។ 1000។ យក 1000 ហ្នឹងបានហើយ។ បាទ យក 1000។ OK។ ធ្វើម៉េចឲ្យគ្រប់ 5000 អាបន្លែយើងណា។ បាទ បន្លែគ្រប់ 5000។ លុយមានតែ 10000 ទេ។ លុយមួយសំខាន់ លុយមានតែ 10000 ទេនេះ។ លុយមាន 10000 ទេ។ 3500 ដែរ។ 3500 ណា OK។ ទិញគ្រប់ 5000 លុយនៅសល់ 5000 ប្រង។ សល់ 1500 ទៀត។ បាទ ឥឡូវទំពាំងមួយប៉ុន្មាន? នេះ 1000។ 1000។ OK នេះមួយ 1000។ ប៉ុន្មាន? អស់ 5000។ នេះអស់ 5000។ នេះលុយ។ ចា អរគុណ។ បាទ លុយយើងនៅសល់ 5000 ឥឡូវយើងទិញសាច់។ បងប្អូនទាំងគ្នា នេះ 5000 យើងទិញបានប៉ុណ្ណេះ ច្រើនអត់? តែច្រើនគួរសមមួយពេល។ OK លុយយើងនៅសល់ 1500។ 1500។ ទិញទៀត។ ទិញរ៉ាឌី។ រ៉ាឌី? បាទ។ មួយរ៉ាឌីហ៎ មួយកញ្ចប់? បាទ រ៉ាឌីមួយកញ្ចប់ ហ្នឹងហើយ។ បាន 500 ណា។ 500។ OK នេះ នេះ។ ចូល 1000 ទៀត យើងយកអំបិលមក ឃើញអត់? ឃើញច្រើន? OK នេះ នេះ បងប្អូនទាំងគ្នា ឥឡូវលុយយើងទិញអស់ហើយ ហ្នឹងបងប្អូនទាំងគ្នា នេះយើងបានទិញគ្រឿងក្រៅមិញបានប៉ុណ្ណេះ ឃើញច្រើនទេ លុយ 10000 រៀល បានប៉ុណ្ណឹង។